ᐊᐅᐸᖅᑐᖅ. ᐊᐅᐸᖅᑐᖅ. ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. ᖁᖅᓱᖅᑐᖅ. ᖁᖅᓱᖅᑐᖅ. ᐅᔭᐅᔭᖅ. ᐅᔭᐅᔭᖅ. ᑐᖑᔪᖅᑐᖅ. ᑐᖑᔪᖅᑐᖅ. ᑭᒍᑕᖏᕐᓇᐅᔭᖅ. ᑭᒍᑕᖏᕐᓇᐅᔭᖅ. Oh, hi, Kuku. Hi, Lala. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᖃᐃᒍᓐᓇᕋᕕᑦ ᐃᑲᔪᕆᐊᖅᑐᑎᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ. ᐃᓛᓕ. ᐅᓇ ᓇᓗᒋᒐᒃᑯ. ᓇᐅᒃ ᑕᑯᓚᒍ. ᐆ, ᐄ, ᐱᒋᐊᓚᐅᙱᓐᓂᑦᑎᓐᓂ ᖃᐅᔨᒪᕖᑦ ᓈᓴᐃᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒥᐊᑦ ᑕᐃᒍᓯᖏᓐᓂᒃ? ᐄ, ᖃᐅᔨᒪᒐᓗᐊᖅᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐳᐃᒍᓲᕆᒐᒃᑭᑦ. ᐄ, ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᖅ, ᐳᐃᒍᖅᑐᐃᓐᓇᐅᓲᖑᒐᑦᑕᓕ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ. ᑕ, 10-ᒧᑦ ᓈᓴᙱᒻᒥᒐᓐᓄᒃ ᐱᓕᕆᓚᐅᙱᓐᓂᑦᑎᓐᓂ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᓈᓴᐃᓂᕐᒥᒃ. ᐄ, ᐊᑏ. ᐊᑏ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᓯᑕᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ, ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ, ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ ᐊᑕᐅᓯᕐᓗ, ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᑦ, ᖁᓕᐅᙱᒐᖅᑐᑦ, 10. Woo! ᐱᓯᑎ ᓛᓚ! ᑕᐃᒪ ᐊᒥᐊᑎᑦ ᐃᖅᑲᐅᒪᕕᒋᑦ? ᐄ. ᐅᓇᓕ ᐆᒪ ᐊᒥᐊᖓ ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐅᔭᐅᔭᖅ. ᐄ. ᐅᓇᓕ ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᐆ, ᑐᖑᔪᖅᑐᖅ. ᐄ, ᓇᓚᐅᑦᑕᐃᑦ. ᐅᓇᓕ ᐊᒥᐊᖓ ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᔭᕋ ᐊᒥᐊᖓ. ᑖᓐᓇ ᐊᒥᐊᖓ ᐱᐅᒋᓂᖅᐹᕋ, ᖁᖅᓱᖅᑐᖅ. ᐄ, ᓛᓚ, ᓇᓚᐅᑦᑕᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᒥᐊᖓᑦᑕᐅᖅ ᐱᐅᒋᒻᒥᔭᕋ. ᐅᓇᓕ ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᐅᓇ ᐊᒥᐊᖅ ᐊᐅᐸᔮᖅᑐᖅ. ᐄ, ᓇᓚᐅᑲᓴᑦᓯᐊᖅᑕᐃᑦ ᑖᓐᓇ, ᑭᓯᐊᓂ ᐊᒥᐊᖓ ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. ᐆ. ᐊᐅᐸᔮᖅᑑᙱᑦᑐᖅ, ᐊᐅᐸᔮᖓᔪᖅ. ᐄ, ᐋᒃᑲ. ᐄ, ᐃᓱᒫᓗᙱᓪᓗᑎᑦ. ᐊᔪᙱᒃᑲᕕᑦ ᓛᓚ. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐊᔪᕐᓇᖅᓯᑲᐃᓐᓇᖅᐸᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒪ ᐱᓕᒻᒪᑦᓴᕐᓗᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓇᖅᑐᖅ. ᐊᐃᙵᐃ. ᐄ, ᐱᓕᒻᒪᑦᓴᕇᕈᓐᓄᖏᑦ ᐊᒥᐊᓕᒫᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᓕᖅᑕᒃᑲ. ᐄ, ᑕᐃᒫᑦᓯᐊᖅ ᓛᓚ. ᐅᖃᐅᑎᓕᕐᒥᙵ ᐅᓇ ᓇᓪᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ ᐊᒥᐊᖓ. ᐅᓇ ᐊᒥᐊᖓ ᐊᐅᐸᖅᑐᖅ. Woohoo! ᐆᒪ ᐊᒥᐊᖓᓕ? ᐆ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᔭᕋ. ᑭᒍᑕᖏᕐᓇᐅᔭᖅ. ᐄ, yahoo! ᑕᐃᒪᓕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᐊᕈᑎᑦ ᑕᐃᒪ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑭᓐᓇᖅᑐᖓ ᑯᑯ, ᐊᑏᓗ. ᐄ, ᑲᔪᓯᓚᖓᒐᑦᑕᖓᐃ ᐅᑎᕆᑐᐊᕈᑦᑕ. ᓴᓇᒪᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᓃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑎᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓚᖓᔭᕗᑦ. ᐅᑕᖅᑭᒍᓐᓇᐃᓕᖅᐹ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.